Mai mata tulung-tulung itu waktu ni masa, ni masa ya. Nung ada ni mata ama, ama dia dah tulung-tulung, nung ada. 我們也是。哎呀，我 Oh, dah. Ari. Izua ita ina ya marbaca kagurungan apa? 你這個嘛， 對不起，對不起。 我拿什麼籤？我們是往前面跳。Ini yang minus kita itu. Pasal surut. Yoi. Unana si aina unana. Unana si aina unana. Iya nanana. Iya iya nanana. Lupa. 才8分鐘而已。對呀，回來回來回來回來，我們先把這個唱完，很多人。 那個阿媽那樣都在唱，應該 OK 了。 我對上面第一馬上上。 那個演跟那個要換位置，他們兩個要換位置。 等一下哦，那個你們女生先坐下。